Баккъалла а, боху Дала, лечкъош берш, Ша доссийнарг, Ша доссийна долу аяташ, Ша йоссийна йолу нийсо лечкъош болу нах, нагахь санна хьуна цхьа бакъдерг хиънчул тӀаьхьа, ахь лечкъадахь Дала доссийна долу Къуръан чохь, я элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу хьадисехь, диъна долу бакъдерг кхеравелла, я вохкавелла, я муьлхха бахьанашца, цхьана бахьанашца ахь къайладаьккхинехь, Дала Ша неӀалт олуш ду боху. Дала неӀалт олуш волу стаг я зуда Делан къинхетамах дӀаваьлла ву. Иза дуьненан а юьхьӀаьржа хир ву, цуьнан сий хир дац. Эхартан а юьхьӀаьржа хир ву, цуьнан сий хир дац. Маликаша неӀалт олу Ӏилма лечкъош волчу стагана. Дала мел кхоьллина йолу акхарошна неӀалт олуш ду Ӏилма лечкъош волчу стагана. Дала геч ма дойла цунна, Делан неӀалт хуьлийла цунна, бохуш, Дала мел кхоьллина долу хьайбано неӀалт олуш ду Ӏилма лечкъош болчу нахана. Эцу кеппара Ӏилма Ӏама а дина, и дийца ма-дезара дӀа а дуьйцуш, цу тӀехь къа а хьоьгуш, я кхера а ца луш, я Ӏеха а ца луш, я вохка а ца луш волчу стаганна дуьнен тӀехь мел долчу хӀумано Дала гечдойла бохуш ду, хи чохь болу чӀеро тӀехь. Цундела и Дала бохург лечкъадар, иза жуьгтичух тера хилар ду, церан гӀиллакх ду. Амма Дала бохург ма-дарра дӀаалар, иза пайхамарийн, Ӏалайхимуссалату вассалам, гӀиллакх ду, церан гергара хилар ду. Цундела эцу неӀалтах ларвала веза. Иза Дела оьгӀазвахана бохург хилла Ӏаш дац иза. Делан къинхетамах дӀа а хаьдна, Делан къинхетам шех хир болуш вац иза, ша эцу шен юханехьа и дӀаолуш тӀегӀан тӀе хьаваллалц иза. Оццул чӀогӀа тиша хьал хир ду бакъдерг лечкъош волчу Ӏелам стеган. Амма вуьшта бакъдерг лечкъош Ӏелам стаг, и воккха Ӏелам стаг хила везаш вац. Нагахь санна хьуна нийсса цхьа аят девзинехь, эцу аято бохург хӀун ду хьуна хиънехь, кхидӀа тӀехь долуш долу аято бохург хьуна хӀун ду ца хаахь а, хӀокху аято бохург дӀаала дезаш ву хьо. Нагахь санна и хьайна девзина долу аято бохург ахь дӀа ца аьллехь, хьо а цу чу ван кхерам бу, кхидӀа долу Къуръан хьуна ца девзинехь а, хӀунда аьлча хьайна хӀоккхул девзина долу бакъдерг а ахь дӀаала деза дела. Яздина дац цхьанхьа а, я диъна дац, хьуна ша дерриге девзина хила дезаш ду, хьо бакъдерг дуьйцуш валахь. Хьуна айхьа дуьйцург девзина, хьайна девзинарг дӀадийца дезаш ду. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. Амма неӀалт догӀур дац, боху Дала, шаьш и къийлинчул тӀаьхьа, шаьш и лечкъийнчул тӀаьхьа тоба а дина, юханехь дика Ӏамалш йина дӀабуьйлабелларш. ТӀаккха и тоба динчо хӀун дан дезаш хуьлу юха цо гойту. Тоба тӀехь муха хила дезаш ду? Масала, эцу Ӏелам стаго лечкъийна, доцург ду баьхна, дерг дац баьхна. Юханехь тоба деш вуй, ас тоба дина, масала, ас кхидӀа болх ца бо аьлла, цӀа а Ӏийча волуш вац иза. Айхьа хӀинццалц доцург ду баьхнаргий, дерг дац баьхна долу и ши хӀума дарий, дӀанисдан дезаш ду ахь. Хьалха санна мохь бетташ ара а ваьлла. Бакъдерг ала деза, хьалха санна маьрша хьуна хир дац. Хьалха санна хьо хьоьстур вац. Хьалха санна хьуна совгӀаташ лур дац, алапаш лур дац, даржаш лур дац. Айхьа тоба дина бахахь, хьалха айхьа лелийнарг дарий, хӀинца муххале а цунна дуьхьал лело дезар ду ахь. Къийлина долу бакъдерг гучудаккха дезар ду ахь, дац бохург ду бохуш, ду бохург дац а бохуш. Аьлча айхьа лечкъийна долу Ӏилма дӀадийца дезар ду ахь. Амма ас тоба дина, кхидӀа ас ца до, со цӀахь Ӏаш ву алар гӀуллакх хир дац. Хьо цӀахь Ӏаш хилар иза дика ду, кхидӀа айхьа харцо лелош ца хилар иза дика ду. ХӀинццалц хьалха санна хьо бакъдерг лечкъош ца хилар дика ду. ТӀаккха харцдерг дуьйцуш ца хилар дика ду. Амма цо кхачо ца йо. Кхачо маца хир ю? Хьалха ахь доцург ду бахарий, дерг дац бохуш хилла долу хӀума дуй, и шиъ бӀостанехьа а даьккхина, хӀинца иштта дӀадийца дезар ду ахь. Вуьшта хьуна хьан тоба дац, хьо неӀалт аьллачарах хир ву, бакъдерг хьо дӀадуьйцуш хиллалц. Амма хьалха санна хьо хьоьстур вац, валлаху аӀлам. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا, боху Дала. Юха билгалдоккху цара. Хьалха шаьш лечкъийна хилларг билгалдоккху цара, боху Дала, хӀинца вай ма-аллара. ХӀара ду шуна, ас хӀара лечкъийнера. ХӀара бакъдерг ас лечкъийнера сайна хетча. Амма хӀара ду шуна ас лечкъийнарг, со дохковаьлла, ас тоба дина, ала деза цу Ӏелам стаго. Амма хӀокху меттехь ас хӀокху харцдерг дийцинера, доцург ду аьллера ас. Цигахь хьадийца деза цо. Ша лечкъийнарг, ша харц дийцинарг, шиъ а гучудаккха дезаш ду цо. Хьалхачул а чӀогӀа мохь хьоькхуш. فأولئك أتوب عليهم. Нагахь санна цара иштта и дан ма-дезара дой, боху Дала, тӀаккха Ша царна тӀе тоба до боху. Аьлча, тӀаккха Ша церан тоба тӀелоцу, Ша царна гечдо, боху Дала. وأنا التواب الرحيم, хӀунда аьлча Ша ву гуттаренна дуккха а тобанаш тӀелоцуш. Ахь мел дукха тоба дарх а, ахь дукха тоба до, тоьар ду, олий, тоба тӀе ца лоцуш вац Ша, боху Дала. Ахь мел дукха тоба дарх а, Ша хьан тоба тӀелоцуш ду. Уьш хир ма бу иза неӀалт чохь а, Делан къинхетамна даиман генабевлла, даиман жоьжахати чохь а, لا يخفف عنهم العذاب, цкъаллиг цкъа царна тӀера Ӏазап дайдийр ма дац, ولا هم ينظرون, я уьш цхьаллиг царна ханна дӀа а тоттур ма дац. Масала, тоьар ду, дика Ӏазап Ӏевши аш-м, цхьа жимма шайна садаӀа аш, эр дац цаьрга. Даиманна цаьргахь долу Ӏазап алсамдолуш хир ду, цкъаллиг цкъа кӀезиглуш хир дац. Дала эцу жоьжахати чохь болчарна Ӏазап шаьш долчунна тӀе кхин алсам хилийтархьама хӀун дийр ду аьлча, аш ийман диллинехьара шуна хин йолуш йолу ялсамани хӀара яра шуна аьлла, Дала кор доьллур ду боху жоьжахати чохь болчарна, царна ца хилла йолу ялсамани уьш хьегош. Иштта царна кхин уьш Ӏазапе алсам бер дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду эхарт дийнахь, ялсамани боьлхурш ялсамани, жоьжахати чу боьлхурш жоьжахати баханчул тӀаьхьа, цхьа устагӀ балор бу, цу устагӀна урс хьокхур ду, цу шинне охӀлехь болчаьрга эр ду: «ХӀара хӀун ду хаьий шуна?» Массара а эр ду, массарна а хаьа и хӀун ду. Иза валар ду, эр ду цара. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и валар ша леш хилар. ХӀунда аьлча Дала Ша валар, Табарак чохь ма-аллара, خلقنا الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ша кхоьллина боху Дала дахар, валар, валар Дала кхоьллина хӀума ду. Аьлча иза дахар Дала кхоьллина хӀума ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, валар Дала кхоьллина хӀума делахь, цуьнан юьхь ю, цуьнан йист ю. ДӀадер доцуш долу хӀумаш а Дала кхоьллина ду, амма дӀадер доцуш долу хӀумаш а уьш а эхарт тӀедиъча, дӀадер доцуш, хӀаллакьхир доцуш долу хӀумаш уьш муьлш ду хьуна аьлча, Делан Ӏарш дӀаер яц, ялсамани дӀаер яц, жоьжахати дӀаер яц. Уьш хӀинца йолуш ю, цкъа дӀа а йойр яц уьш. Эс кепара эхарт дийнахь лен доцург и хӀун ду хьуна аьлча, ялсаманин охӀла ю. Аьлча таханлерчу дийнахь ялсаманин охӀла ю, масала, уьш хьозий ду цу чохь, хьозарчий олхазарш ду цу чохь, хьурул-Ӏийнаш бу цу чохь. Уьш а лийр болуш бац эхарт дийнахь. Аьлча ялсамани ша ма яра, жоьжахати ша ма яра, Ӏарш ша ма яра хир йолуш ю эхарт дийнахь. Эхарт де царна хьакхалур долуш дац. Эхарт де хӀокхунна тӀе эгар долуш ду. ХӀара ша долу Дала мел кхоьллина долу Ӏалам Делан Ӏаршанна бухахь ду. И къемат де иза хӀокхунна тӀедужур долуш ду. ХӀаллакьхин доцуш дерг и хӀума ду. Валлаху аӀлам. Цундела И хӀумаш ду Аллах Дала эхарт дийнахь хӀаллакдийр доцуш дерш. КхидӀа дерг ша дерриге хӀаллакьхир ду. И валар тӀехь лийр долуш ду эхарт дийнахь. ТӀаккха и хӀун ду аьлча, и валар ду? Цо хӀун гойту? Валар делла, тӀаккха цо хӀун гойту? Ялсаманехь болчарна а, жоьжахати чохь болчарна а. Ялсаманехь болчарна кхаъ хуьлу, хӀунда аьлча эцу ниӀматах шаьш долу, шаьш цкъа цуьнах дерг ца хилар. Цаьргахь цхьа сингаттам бара, ялсаманехь болчаьргахь цхьа сингаттам бара. ХӀокху диканехь дам ду тхо, амма тхо лийр ду те дуьнен чохь санна? Жоьжахати чохь болчаьргахь цхьа дег бовхам бара. Ӏазабехь дара тхо, чекхдала там бу хӀара боху, сатийсам бара церан. Амма Дала царна массарна а хоуьйту, хӀан ялсамани чохь дерш, боху цаьрга. خلود بلا موت. Даиман гуттаренна дехар долуш ду шу ялсамани чохь, цкъа а лийр доцуш. Церан шайн и ниӀматалли тӀехь кхин алсам ниӀматах хьалабовла бохуш самукъа долу. Амма жоьжахатехь болчаьрга эр ду цара: يا أهل النار, хӀай жоьжахатан охӀла, خلود بلا موت. Даиман Ӏийр долуш ду шу цу чохь цкъа а лийр доцуш. Церан шайн Ӏазабалли кхин Ӏазаб алсам дер ду церан. Жоьжахатан Ӏазабах хьадис ду, цу жоьжахати чохь цхьа сил ду догӀуш, татол. Цу татолан дехьа, сехьа, аьтту, аьрру агӀора лаьхьарчий ду текхаргаш. Церан коьртеш говр коьртеш санна, ирчий а даккхий коьртеш долуш. ЦӀергахь шайн дукха баьгга хьогаллин дан хӀума доцуша, и нах а, и догӀуш долу, и цӀеста мала бор бу, цхьа жимма хьогалла дӀаер яцара те, тӀеда ма ду и аьлла. Амма уьш баьхкача и хи лардеш долу, дехьа-сехьа долу и текхаргаш, уьш царна тӀехьовдур ду дукха ирча. Царах кхерабелла, и текхарг шена тӀе ца кхетийта, юханехьа цу цӀерг лелха кийча болуш, цу цӀерг лелхар бу бохуш. Оццул чӀогӀа ирча, жоьжахатин Ӏазабашах и цхьа даа а ду. И масала, шен Дела Аллахь ву аьлла хеташ, тешаш волчу стаганна иза цхьана а волчу цхьа жима хӀума хета, хӀунда аьлча ахь даиман гуттаренна дуьйцуш долу хӀума, и цхьа марзделла цуьнан мах охьаболу. Амма цӀаьллиг цӀа эцу хӀуманна мах охьабалийта йиш йолуш дац, хӀунда аьлча хьо вехаш ву ла илаха иллаллахь бахьанехь. Цунна Ӏибадат деш, Аллахь бен кхин Дела вац, шу Дела цхьаъ ву боху дац. Цуьнан хӀун маьӀна бу? Шу муьтӀахь хила дезаш верг Аллахь бен вац. Аша цхьа дика дича, шуна ял лур верг Аллахь бен вац, ризкъ луш верг Аллахь бен вац, шу дойъун верг Аллахь бен вац, эхарт дийнахь шуьга барт хоттун верг Аллахь бен вац, шу синош хьаоьцун верг Аллахь бен вац. Аша дехча жоп дала Аллахь бен вац. Дуьнен чохь хьал муха ду? Хьо цхьана хӀуманах кхеравелча, ахь хӀун до цу хӀуманах? ЦӀе яьлла, хьо цӀерах воду, хи даьлла, хьо хих воду, латта чу доьжна, хьо латтах воду, тӀамах, хьо тӀамах воду, доцца аьлча муьлхха тӀебеана болу бохам, цу бохамах хьо воду, барзах хьо воду. Хьо кхера а лой дуьнен чохь долу хӀуманах, хьо кхера а лой хьо цуьнах водуш ву. Амма Делах кхеравелча ахь хӀун до? Хьо цуьнах ца воду, хьо муха ле Далла герга воьду, Далла сужуде воьду, и алсам хьахаво ахь. ХӀунда аьлча шу шина юкъахь йолу меттиг и чӀогӀа хуьлу. ХӀунда аьлча Дала шена герга веача, хьо кхеравелча шена герга веача, хьоьх ка ца туху, муха ле хьо хьоста, хьуна алсам ло, хьан аьтто бо, хьуна жоп ло, хьо кӀелхьарвоккху, хьуна гечдо. Амма дуьнен чохь болу бохам, масала, ял цӀе ю, хьо цуьнах ца водуш, цу чохь сецча, хьо цо вагаво. Хих хьо кӀелхьарвала ца хьаьжча, хьо цо хин бухавой, хьо шен бухавойти хӀаллакво. Я латта дегадича, хьо цо хӀаллакво. ТӀамо хьо хӀаллакво, хьо цуьнах ца ведча. ТӀаккха хьо цуьнах вада везаш хуьлу. Амма Аллахах кхеравелча, хьо муха ле цунна тӀеводий, хьо герга мел воьду, хьо кӀелхьарволу. Аллахах гена мел воьду, хьо дакъаза волу, Аллахах гена хьо мел волу дакъаза волу, герга мел воьду декъала хуьлу. Амма дуьнен чохь долу хӀума муха ле ду, Ӏаксехь ду. Хьо дуьнен чохь долу хӀуманна тӀебеана болу баланна гена мел воьду кӀелхьарволу, герга мел воьду хӀаллакьхуьлу. Цундела Делах тера цхьа хӀума ца хилар, и цо гойту. ليس كمثله شيء. Аллахах тера цхьа хӀума а дац. Эцу хьолехь цхьа хӀума а дац. Дуьнен чохь, масала, барзана хьо улле мел воьду, цо хьо хӀаллаквийр ву, амма Аллахьна хьо улле мел воьду, хьо Дала декъала вийр ву. Эцу кепара барзах хьо гена мел волу, хьо декъала хир ву, кӀелхьарвер ву, амма Аллахьна хьо гена мел воьду, хьо дакъаза вер ву. Цундела и хьал Аллахах тера дац. Аллахах тера цхьаллиг цхьа хӀума а дац, Аллах шех тера ву, цуьнах тера цхьа хӀума а дац.